Yes, ukurikana aria turatigirire? Ana urikene? Tigwitikia. Ndikana turi ana tukigonerwa rugono. Irio biaya mbere rugono ruthira, menya rugono rwathiraga, kenda turugonerwa runene. Nandi kiumia kithiru mathaa jathirire, tutathiria rugono. Narua kairi twendere kuthikiriria karugono kaka ka daktari. Ii, Daktari Mugambi, uria ugututaramira Kimiru na njira ingi tutaigua kairi, na baria bendete kumenya mantu ja untwire, jathaa ijo ja, I mean, aja nio jari kiri mubango jwa The Cietu Show. Ntikwenda kujukia kanya gaku gakaingi, ndienda twite nagwe mwanka aria ki daktari, twite na mbere kuthoma Kimiru giki, nontu ukwigua i muntu ukumenya mantu na njira indaaja, na arembera inya atugutongera aja iguru iguru. Nandi tugita u, tiga tukurukira u kiri bandi batukundie rwimbo, arafu tukinambiria mantu jetu ja ntuku ina arua, na ukeba mutambone, na ukeba au Facebook kana YouTube uri, twite na mbere kugwatanira kiri The Cietu Show, The Band. Take it away. Ii. Iturekere wirane, ndakwira, kiumia kithiru, ukauma nontu batu tu no turakarire aja Monday, Tuesday, tukari nthiguru wa tugweterete. Ndigiari. Nandi, tutathiririe karwaria getu na ndiraugire, kumira aja ndenda twagia na mugeni, tukathira, tugatiga tukumwinyia buru, ainya, ainya. Mutethiria Kimiru. Indi ankona tutimenya uthiria. Ikamera chika, chika ni thiria iguru kara. Tukuringira. Ibwega, ibwega mutegeri wetu, nkugwata ugeni o kairi, o kairi, intuku ingi. Mugeni nwe Doctor Reverend Mwithimbu, tukiarairia mantu ja kirira kia Amiru. Mugwate ugeni na mwire gipindi tugwati ugeni aja turi guntu gukuthongi ja bata, guntu gutaramite bwega, twirio, wenda tuchai, nambi, nambi. Aja The Alba Hotel, o aja Mugutano, nio turi, na wenda kurara kinya aja nyomba inthongi mono, imbiji kwi baria bakumbona bai rwongo, bukibanga kwija Kenya, baria bai Nairobi riria bukubanga kwija Meru, na baria bwi Meru bwenda kurara to aja. The Alba Hotel, nio ibo batugwete mbaru, na ingwitikia nugweta na mbere gukaranga tusosinji ukiruma na gachwe na foko twa The Daichi Farm. Ibo batugwete ugeni, na ibo batumite gipindi giki kethirwa gikwijaira. Au uri YouTube, subscribe. Katondo kau kakario nterementa karia iuju, subscribe na winya nkengere. Very good. Facebook, follow kana o like page ya Kamano Ntoito Mwari. YouTube, Kamano Ntoito Mwari. Tucoke kirasine, tukwigua baria batumaritie, na ngeta na mbere ngikwira bangi na bangi baria batugwete mbaru mubangone juju jwa The Cietu Show na Kamano Ntoito Mwari, ntuku cionthe cia ntuku ya kiumia kuma thaa 11. Twina rwimbo, twina nkuagaya kuma kiri mwarimu wetu Doctor Reverend, na bandi ndendere ingi no kurikana uria bakuringa, baringa karwimbo, eh? Smooth. Ibwega, baba? Na nontu ndi bubwega mono. Mathaja ti ung'ana ri, uni ntiju tukarugitata na kirira kina niu kingi. Utiri Utiri o mathaja korona uria ja kung'ana. Ni endelea na mantu jaku nandi ntikuria kairi. Mbere ma antu babaingi batiji riitwa Mwithimbu. Mwithimbu. Riria baiji Mugambi. Aha. Nandi ukauga Mugambi, ii, gutwa utimenya kinya uria uri Amerika. Na ni mpenderere ta Mwithimbu. Ta Mwithimbu riu iria baba. Ehe. Indi riria bambije nario mono, Doctor Reverend Mugambi. I Mugambi. Ii. Ni uria certificate no mwanka waandike riitwa ria bagu. Ii, ma ii. Indi riria baiji mono, i Mugambi. Doctor Mugambi. Doctor Mugambi. Ibwega. Indi bubu ti nontu. Arima. Buria bwi nontu ri, ii, ijuju na kiujuju bakamenya Kimiru atia? No, tutukobaita na bakamenya nkuagaya cia Kimiru atia? Icio inandi, ii, twambiriria. Tukari aria ki mugwe. Ii. Ja mugwe tutirathiria. Ai kabi ka ukunywa? Gaka nkunywa. Gaka i ndawa e Kimiru. Kai. Ehe. Na iji wina nchoma, ii, wina mirimu iria bugwite virus. Inya ng'oki iji rio. Itikuringithia nontu ikeeja ithambue. Ii. Iiji iungenue into kithumba. Iungenue i? Mantu kathumba. Into. Ina ankugwetera bikai. Ina ndimu. Ina nyomo bugwita njinja. Ina nyomo bugwita garlic. Ndenda kugweta nontu kenda antu bamenya. Ii. Imbi iriku. Iyo nthimiri, tiga ndimu, ehe. Ukwija iu? Ii. Ukwija garlic? Ii. Ina gitunguru. Kiongwa kire. Kii kia manyani ki? Ari. Kia gitune? Gitune. Ehe. Gitunguru i ndawa. Ina marigu. Ja magundu ka ja methi? Ja magundu. Oh. Ina na nchu. Ehe. Anda kugweta nandi biria inene. Ii. Bingi birio ku. Mantu kathumba. Mantu kathumba. Mbere wita ugatwita na mantu gwe jau kwi jangi ndaigitwe tukiaragia naku thimune. Ugatwita na nandi gwe coka kiracine giaku kia okira ukaria kio. Uni ntikajukie mathaa jaku. Tauga mugwe. Ii. Miru yari nagwe batano. Twakinya akaongo. Gikundi kiria kingi kirarunga antu gwitagwa Rwerea. Rwerea, ii. Rwerea i Mikinduri. Na iu nio nyomba iria yari nene ya njuri. Au Rwerea. Utiumba kwa mukuru wa njuri i mpingire, njuri i mpere, utitite Rwerea. Wow. Okay, muthikiri, ngwitikia nukuthingata kithomo kiu uria kigwita. Au nio ugeta wewe nkuagaya. Cia Kimiru. Nio ukamenya kugita kinya magamba. Uria ari ku? Nyomba iria ya Rwerea. Au. Kuuma au iria antu batambire baitia micii mikuru. Micii mikuru tia? Na ikio gitumaa itwa micii mikuru. Gitumi? Nuntu nio twambirwe mbere. Kwambwa. Yani inaoba tukuuma igaironi Tharaka. Tharaka. Nukwigua bau beta uu? Ii. Beta micii mikuru. Nandi kuuma au irio baigaanire. Bamwe bareta Igembe. Bagwita Igembe, guti guntu twetaga twithira guti na antu. Wije kuuga ka nthi yari ntheri. Ii. Twetaga tukethira antu, baria bakenda ukarania natwi, bakarania natwi. Barega. Baria bakenda ndwa tukarwa bo. Jatigania. Moko. Ndagweta nontu bwa mukuru uria. Na kinya nandi kwi mwiriga jwa mwoko. Na narua turi. Na tutigamba nabo tugambira kithaka. Ni atia? Nontu kiao. Nthiguru yari yao. Kou au gutarua. Hari ndakwira atiri. Aba baiganirue. Ikwagwatanirwe. Ii. Nyume bakuthiurunkania mono. Lakini barajukua. Ii. Bara batigania. Baba mwoko. No uria wiji mwiriga jwa mwoko, ng'ania mwo mwoko. Ii. I mukuru o njuri e mpingire, i mukuru o njuri e njeke. Wow. No ugeta kuringa nthenge nabo. Wira gwari, ukaringa nthenge noju, niwe mwene nthi. Tetera na ndeu, mpa ndaika imwe, umberese Kimumiru uria tukumenya kuringa nthenge, kungu ikuthithia atia, umberese na ndaika imwe, kenda omba kwithira akimenya. Nkereca na ndagika uyu. Ii. Kuringa nthenge iri, ugire gintu giki giakwa. Giakwa giki. Bauga, ii, ni ekwa. Ii. Ndakwira ari. Ni ekwa. Ni ekwa. Ii. Wambira atiri, ini ngakwira nontu ibu uremera gintu giakwa. Ii. Wambira no ngwantunya na nthenge. Yaani ukarikithia gintu kii giaku. O wi giaku nkurekererie. Ii. Nukume, mwene nuo ukwira. Uria wiji ni umanya kuuga. Ii. Nandi nthenge. Ngakurekeria na ikajukia. Nthenge. Nthenge. Nthenge i mwiri umwe. Bikaritwa igongwana biria biritagwa. I nontu nandi ntiaririria mantu ja igongwana. Ii. Biaritwa igongwana biu, ukeeja nandi bugatongeria. Kethira i muunda bukurujaira, bwatongeria mianka. Gukwe ukamunta nthenge ya iri. Okay? Ii. Akaira nthenge, ukeeja wimimunta. Uria wairite nu? Nu uria ukuuga, i mwene uria, mwene kithaka nandi? Uria wiji nwe, kautunywa. Uria ukuremera nu akamima nyuma akimimunta? Akamunta mwanka igakua. Ii. Nandi akwira, ibwega mutano bwa ngugutigira githaka. Ukira? Kinya kethiri kiawe? Tikira we. Ugateka untunyire a nthenge. Ii. Nandi, gukithiria kingo. Kimera kimwe gikithiria mieri 6, ukambiriria kwona mantu. Riu wariria urongo. Riu uringire mburi. Antu baku bakambiriria ukua. Into biaku bikambiriria kwinyanga. Kwoneka ka waiya kithaka kia itha. Ii. Utari mene. Yaani maromba jaria ja kurombwa kuringa nthenge kuria, ti o uu uga ikumunta. Ari. Inthe i maromba ndurokua ja mburi iji. Ugete spiritually ukari. Ugete o turi. Ndurokua. Ja mburi iji. Ja mburi iji. Kethira